हेलो। अरे दिवाली की राम राम। राम राम, राम राम। और कई वई रो? बस आप लोगों को आशीर्वाद है और कई। और सब बढ़िया है और कई। सब बढ़िया है नी। अरे वो काले नवेदन थो तो मैं फोन लगाई दियो कोनी, कुण नवेदन के फोन लगाड़े। यो कई रो के वई जा के अपने वो आप कई रहा था नी के दिवाली बाद दे दूँ। कई पैसा को? पैसा रुको यो, आपके कणी का देना है? अरे मारे कणी का देना, मैं एक आदमी को फोन पे फोन आई रहा है, उने आदमी का देना। परेशान हुई हूँ। परेशान हुई है तो उने आदमी ने कही दो कि 2 दिन रुकी जाए यार, 2 दिन बाद तो दई दां कणी हालत में हो। और 2 दिन में दे दो? हाँ यार, 2 दिन में दे दूँ, कणी हालत। अरे यार, कर देता है वो, मारे अर्जेंट था यार, एक आदमी फोड़ा पाड़ रो खतरनाक यार। फोड़ा पाड़ रो तो जात्रा कराओ नी, परसुक दिन दई दां। फोन पे नंबर तो ईज ना आपका? परसुक दन, हाँ, फोन पे ही नंबर हीज हमारा। वाह, तो परसुक दन कणी भी हालत में आपका पैसा आपके खाता में आई जाएगा। फिर परसुक दन डाल दोगा पक्का में? अरे फुल फाल गारंटी, आगा मेरे से विश्वास करो आप मार पे। वाह, फिर मैं टेंशन नी करूँ हूँ, फिर फोन नी लगाड़ूं हूँ। अरे आप तो टेंशन ज मत लो, फोन तो लगाड़ना सी, फोन तो लगाड़ो क्या? और फिर आज के भाई दूज मनाई रहा के? हाँ साहब, आज भाई दूज मनाई रहा। हाँ। वाह, डाल दियो नी। अरे टेंशन ज मत लो। हाँ यार। है नी, फोन फान कोड़ा जान हो जाओ आराम थी।